Tenang, eh, sabar, eh. Padahal kita pe diri ini so jadi pangmabo skali. Lantaran ngana, mana sayang, mana dang sayang. Wow, wow. Ngana pe tanggung jawab pa kita pe diri yang so ancor, ancor bagini. Mana sayang, mana dang sayang. Wow, wow. Sampe hati ngana beking kita tersiksa, menderita bagini. Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Jadi, kali ini, my gengs, my boy, kita sekarang tu hari deng di batch. Sekarang kita ganti. Ini kita ka semua super setia kok. Ajak. Oke. Kita ka super setia. Ya, kasihan. Ya, karena memang, karena dia yang kebetulan depe jadwal cuma sedikit. Iya, Pak. Depe schedule. Depe schedule. Iya, kan. Terlalu banyak. Iya, nya terlalu banyak. Nya beda katu dengan orang laeng yang sibuk. Nah, toh. Sih. Lain. Ya, katu kalau ini kan. Nanti kita besok-besok so sibuk, baru mau dicari-cari ya. Kali ini kita pe my gengs laeng sibuk, kasiang tu, jadi laeng berhalangan. Di sini torang mau bikin video tentang, seperti biasa, kita dapat story di Instagram. Jadi seperti biasa, my gengs, my boy. Dah, itu terlalu banyak. Notifikasi banyak skali, my gengs. KKS, jano. Apa? KKS. Apa tuh KKS? Kakak Sa. Nota semua pake ingat video, pasti yuk. Kakak Sa. Kakak Sa. Maksudnya? Sudah, jadi dia laeng, dia nintau yang terjadi sebenarnya. Jadi, iyo, iyo, coba dia. Atau jangan-jangan kan ini STT? Selingkuh tipis-tipis. Jadi, my gengs, my boy, sesuai yang kita ada story di Instagram. Eh, tunggu dulu. Paling ngoni nintau kita ada story, toh? Makanya follow ta pe Instagram di sini. Follow, weh, Renaldi Gilbert, oh, follow. Ya, toh? Dong dua follow. Follow dong dua pe Instagram, ya, satu sini, satu sini, ya. Follow, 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 follow. Kita ada story tentang ini, my gengs, my boy. Kita butuh ngoni pe pertanyaan-pertanyaan bodoh, tapi lucu. Contohnya bagini. Satu, apakah roti tawar bisa ditawar? Ya. Ini pertanyaan bodoh, tapi lucu. Lucu. Tapi ini pertanyaan nyanda wajib torang mau jawab. Jadi, torang cuma mau dengar depe pertanyaan. Cuma mau dengar. Torang cuma mau tertawa akan. Iya, torang seberapa cuma biongonya ngoni bikin. Seberapa biongonya ngoni beking ni pertanyaan. Nyanda wajib torang mau jawab. Tapi kalau suka torang mau jawab, ya torang jawabnya dengan jawab, kata dengan bodoh, no. Dengan bodohnya. Rionaldo Peterson underscore. Kalau sabong tak isi di kloset, yang bersih depe kloset, atau depe sabong tu kotor? Bodoh. Kapa kita dengar, kita tahu rupa tahu apa? Iya. Mungkin lucu sih, menghargai jo katu dia sebenarnya. Hargai juga. Lumoindong underscore Chris. Roti 1000 biasa berapa, kang, depe harga biasa orang ja beli? Hah? Itu dong ada so cumu depe doi, depe harga. Ini bukan pertanyaan bodoh, ini pertanyaan bikin nafsu ini. Iya. Hai, ini memancing keamarahan, kemarahan orang. Fuck you. Nah. Tantri Febrianti underscore. Depe pertanyaan bodoh, apa benar Limbad kalau jadi orang baik bakalan ganti nama jadi Limgood? Ini lucu. Limbad tuh sebenarnya, kang. Limbad, kang. Febri Resanda. Betul so kalau orang marketing meninggal, depe arwah jadi pemasaran? Pertanyaan dari Heidi Mongga. Di mana mo dapa laki-laki lawak sama deng Kak Opo? Mar depe muka yang so upgrade. Wek, wek. Nah, kurang ajar ya. Kurang ajar ya. Lawak sama deng Kak Opo, mar muka so upgrade. Jadi dari anjing mau ke mana dong ini? Jadi laki liar. Pertanyaan dari Jelly Sumampo, ada dua. Yang pertama dia tanya, "Buah apa yang berduri-durian?" Hah? Dan kedua, "Buah apa yang berambut-rambutan?" Clavin Gerung, dia bertanya, "Apakah benar kalau Hotman Paris dikasih es menjadi Coldman Paris?" Hotman, cold, cold. Hotman Paris dikasih es jadi Coldman Paris. Dia kasih tabubale bagitu. Iyo, Coldman Paris. Sama deng tadi, kang. Winner George, apakah para babi sekarang sudah was-was, dalam kurung, so mo bulan ber-ber? Bukan cuma babi yang was-was, sekarang ber-ber. Anjing. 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 Ayam. Semua binatang. Semua binatang sih, karena orang Manado itu, dia makan semua. Sama, iya, maksudnya dia makan semua. Kalau orang lain boleh memakan, dia makan jadi orang Manado makan semua. Iya. Ronita underscore, bukan pertanyaan sih ini. Apa dia bilang? Hai, Kak Renaldi Gilbert, fans aku. Hai. Hai. Mewakili. Halo. Billy Johan Leonardo, apakah kalau playgirl dan playboy menikah, anaknya nanti jadi PlayStation? Nyanda, depe anak jadi Play Store. Play Store. Play Store menyimpan semua yang ada. Atau nyanda mau jadi play button? Button. Kalau mantan bagus buang di mana, kang? Pante jo atau bakar kase jadi ampas? Aduh, pertanyaan bodoh. Kapa selalu... Pertanyaan bodoh, Kak. Nggak usah berbicara. Selalu mantan, selalu hubungan. Selalu hubungan. Bicara kok. So overuse. Kalau jokes-jokes begitu so overuse, kamu tahu? Overuse. Sama deng ta pe opening yang disco so overuse, samua so iko-iko. PC. PC, Anabel. Yang pertama beking itu kita, mar dorang langsung iko-iko. Popi Anabel. Popi Anabel. Popi. Popi Anabel. Popi, Popi, Popi Anabel. Popi, Popi, Popi. Aduh, eh, Tuang ampung, ada baca pertanyaan, aku kurang. Iya, mari kita jawab. Mari kita jawab tanya. Lio underscore Kapo. Apa betul kalau naburin ular di sekitar garam boleh mengusir rumah? Eh, tabubale. Tabubale dia. Memang, anak. Memang bodoh, memang fix. Mantap. Nah, begitu kan pertanyaan bodoh. Karena dia ngomong. Kinsayai 2006. Dia bilang, "Kiapa tisu basa bisa basa?" Hah? Namanya juga pertanyaan bodoh. Ya, karena... Ya, karena gitu deh. Pertama kan memang dia so basa, toh. Kong tambah Kurang sikali. Kurang sikali jadi lebih basah. Basah. Apalagi sekali pipi. Dia kase belok ka pipi, dong. Sedangkan tisu kering kalo dalam kamar boleh jadi tisu basah. Oh. Next dari Jackson_P, dia bertanya, "Siapa suami dari ibu jari?" Iyo, kang. Siapa sih? Iyo. Siapa? Janda kasiang ibu jari. Ibu jari. Ibu jari janda. FH Mararoating. Apakah babi hutan pernah ke kota? Iyo, kang. Ada, Bang. Babi dong. Ada, Bang, ini yang ndak mau ini, no. Iyo. Itu ya, so di kota orang. Fuck you, Bo. Pertanyaan dari Naufal Hilmi. Apakah mantan bisa kembali? Aduh, ini pertanyaan dua. Ini mantan terus, no. Ini mantan terus. Pertanyaan bodoh, Pak. Mau dikata depe omong nda jaga move on, kang? Iyo, no, namanya juga bodoh. Namanya juga bodoh. Beta so move on. Deh, depe pertanyaan, tu mantan suka mo kembali deng ngana? Oh! Pertanyaan dari Zara_Karendeng. Apakah susu bendera dibuat dari bendera? Memang ada otak. Memang ngana paling pandai. Memang ngana pernah lia sapi baranak. Mantap. Memang ngana pernah lia sapi baranak. Baranak. Mantap. Alexander 11 Taru. Apakah muka datar boleh mo kase bulat? Aduh. Kita muka datar. Dia pake hashtag garing. Tetap ya, kita pe muka bulat, mana boleh kase datar. Datar. Kebalikan dong. Kebalikan. Da bae-bae deng Barbie, mo suka deng lender unta. Ngana rasa ngana Barbie? Barbie cantik, om-om pun senang. Ih, biar le cantik, mar kalo om-om yang piara, mana dah? Wah, kini ya. Ngoni dong pe masalah perempuan tu begitu, laki-laki sini kita apa-apa ya. Mar ngana nda piara perempuan to? Yang penting ada piara perempuan to. Tapi akan tamu piara. Iyo, no kan nanti. Mar nda usah cari yang Barbie-Barbie. Oh, iyo. Cari jadi sama deng Popi Anabel. Cari. Popi Anabel, Popi, Popi, Popi Anabel, Popi, Popi, Popi. Memang sama deng setang. Cari jadi sama deng Popi Anabel. Mengapa pemain bola menendang bola bukan menendang panta leher? Iyo, kang. Aduh. Kalaupun dia mau tendang panta leher, ngana pe panta leher yang dia mau tendang. Iyo. Karena ngana terlalu biong, ngana bikin. Betul so, kepiting dipotong jadi kepotong. Oh, betul, iyo, iyo. Kepiting dipotong, ganti nama jadi kepotong. Iyo, no, betul. No jadi kepotong, betul. No fix bodoh. Dari _Supernale, kalau kamera tidak fokus, harus minum Aqua. Nggak gitu juga kali, Nadia. Nah, ini. Tu kamera. Tu kamera minum Aqua, iyo, iko rusak. Iko rusak ini deng ini. Rusak. Iko rusak ini deng ini. Rusak kamera baru. Yang mana kamera baru? Yang di sana. Halo. Seren Cantika. Berapa selisih umur merah tua dan merah muda? Iya sih. Beda-beda tipis. Boleh, boleh. Iyo, beda-beda tipis. Cuma beda detik. Merah tua dan merah muda. Cuma beda detik. Yang pasti yang tua berarti yang tua, no? Tua, no? Yang muda berarti yang muda. Berarti lebih muda, no? Muda. Beda 1 tahun lah. Asal ngoni jangan suka yang tua jauh. To, yang om-om. Ya, om-om. Ups. Mantan. Ade_Suhadi. Ah, apa dia bilang? Aduh, apakah Gunung Dua Sudara adalah saudara kandung? Masih Nyanda, yang satu dia satu mama, lain papa. Nda lah, dorang kan satu tampa. Oh, tampa. Jadi saudara kandung lah. Oh, saudara kandung. Gunung Dua Saudara, no. Fuck you, fuck you, fuck you. Waduh. Lah diikol. Waduh, ya. Waduh. Sudah berdosa saya pada hari ini. Dia baru nggak, dia bikin begini, udah, wah. Aku kadang Depe password, aku cinta kamu. Apa dia bilang? Kenapa air kencing dikasih nama air seni? Karena air kencing kan tau memainkan alat musik tu. Dia depe alur dia tau dia bagaimana. Iyo. Mau nada do. Biasanya yang paling ribut perempuan. Sering konto kote. Dari Tasya.m, apa benar Lucinta Luna kalau operasi lagi akan menjadi Lucinta Cuki? Nggak perlu operasi ulang, so cuki dia. Kalau gigi susu campur soda, apakah jadi soda gembira? Gigi susu. Gigi susu. Gigi susu lagi. Kiapa minuman kesegaran bikin mabo? Bukan bikin segar. Kalo bikin mabo berarti ganti depe nama jadi kemaboan. Bukan kesegaran, iyo betul betul. Kemaboan. Ya pas minum tu dia jadi mabo, bukan segar. Om, beli paket kemaboan. Alright, my gengs, my boy, itulah tadi, tadilah itu. Sudah kau bilang ini. Alright, my gengs, my boy, itu tadi pertanyaan-pertanyaan bodoh yang sudah ngoni tanya pa torang di sini. Nyanda wajib torang mo baca, tapi ini tau kiapa ya? Cuma batanya mar bikin torang ketawa. Menghibur, kok, Mang. Menghibur, menghibur, menghibur. Iyo. Jadi, my gengs, my boy, makasih banyak ngoni so bertanya, iyo to. Kalo torang ada salah-salah kata tadi, minta maaf banyak. So salah cuma ngoni pe nama-nama IG, minta maaf. Banyak. Jadi torang cuma mo bilang terima kasih banyak. Banyak. Deng kirim akang pa torang doi yang banyak. Karena torang cuma butuh itu. Itu. Ih. Jangan lupa ngoni follow Lani pe Instagram di mana, Lani? Di atas itu. Follow Sisi pe Instagram di mana, Sisil? Di atas itu. Jadi itu jo torang tiga pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa share, like, and subscribe. Bye.